So, schönen guten Morgen. Hier sind wir auf dem Bauer Alpakahof, unser nächster Weinevent-Spot. Allerdings erst im März. Jetzt haben wir ja noch Corona. Genau. Aber ihr seht, wir sind nicht untätig, sondern bereitet heute schon mal was Schönes für euch vor. Zum Beispiel eine kleine Werbung. Da haben wir schon den Secco, den es dann bei der Werbung auch als Begrüßung gibt. Und wo wäre ich ohne meine Brezeln? Ja, wir sind natürlich ganz, ganz froh, dass der Bäcker Abich wieder rausgeschafft hat aus der Quarantäne, weil dem seine handwerkliche Brezeln sind einfach super. Ja, und heute machen wir also ein Fotoshooting. Das ist was richtig Spannendes für uns. Man darf sich kaum bewegen. Sobald man heftiger schnauft, sind die Alpis weg. Die sind unglaublich neugierig, aber auch sehr, sehr scheu. Also wenn ihr euch interessiert, müsst ihr Geduld mitbringen. Die Brezeln wäre gut, gell? Hey Leut, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in mein Kanal rei oder auf mei Homepage, da hat's ein ganz netts Programm. Bei uns ist nämlich ebbes botte.